ଆନୁଛନ୍ ହେନ ରୁକାବାର୍ ଲାଗି। Hello guys, welcome to my new vlog। ତ କେନ୍ତା ଅଛ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ତମେ ଭଲ୍ ନେ ଥିବ ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍ ନେ ଅଛେଁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାଇ ଘରେ ଅଛେଁ ବଲନୁ, ଗାଧେଇ ଗୁଧେଇ କିନା ଆଇଲି ଆରୁ ଏଇଛେନ୍ ଆମେ ଯିମା ବାଡୁନଜୋର କି କାଣା ଯେ, ହେନ JCB ନେଇଛୁଁ, ତ ହେନ କାମ କରବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ବେଲେ ସଫା କରବି ଆମର୍ ଇ ଗୁଡ଼ିକେ। ବେଲେ ଆଜି ସେ କାଣାଟା ବୋଲସନ୍ ଯେ ପିତୃକେ କାଣାଟା ଗୋରସ୍ ରୁକାବାଟା କି ମହି ରୁକାବାଟା, ବେଲେ ପେନ୍ ରୁକାବାଟା ହୋ ଆଜି। ଚାଲ ଏଇଛେନ୍ ସଫା କର୍ମା। ଇଛେନ୍ ସେନଟା ବେଲେ ଧୁଆ ଧୁଇ କରିଛେଁ ବଲନୁ, ଆଉ ବେଲେ ସଫା ନାଇଁ କରବାର୍ ତ ଭଲସେ ଟିକେ। ତ ଇଛେନ୍ ଆମେ ଯିମା ବାଡୁନଜୋର କି ବଡ଼ଜୋର ଯେ କାମ କରି। ଆଉ ଏବେ ଆମର୍ ଆଂଶିକା ଉଠଲା ଏବେ ଏକା। ଗାଲଟୁ ମାଟୁ ମାରି ଯେ, ଦେଖା ନା ଦେଖ। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଆମେ ଆସ୍ଲୁ ଯେନ୍ ଜାଗାନେ କି ଗାଡ଼ି ରଖିଥିଲୁ ସେ ଜାଗାକେ। ଦେଖ, ରଖିଥିଲୁ, ଦେଖ, ଇଆଡ଼େ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଗ୍ରୀସ୍ ଫ୍ରିସ୍ ମାରି ସାରଲି ନା ହୋ JCB ନୁ, ଆଉ ଏବେ ପେନ୍ ଆନି ଯାଉଛେ। ତ ନଲଚୁଆ ହିଁ ଆମର୍ ପାଖେ ଅଛେ ନା, ଦେଖ, ଦେଖ। ତ ଚାଲ ପେନ୍ ମାରମା ଲୋକ। ତ ଏବେ ମୁଇଁ ଯାଉଛେ ଘରକେ, ବେଲେ ଗାଁରେ ବିହନ ବି ଛିନବାର ଅଛେ କି ନାଇଁ, ତ ମୁଇଁ ଯିମି, ଆମ ଦାଦା ତ ସେ ଘରର ପୂଜା ପାଠ ଯେନ୍ତି କରବା କି ନାଇଁ ଆମ ବଡ଼ ଦାଦା। ଆଉ ଆମ ଯେ ଗାଡ଼ି ଚଲାବା ହୋ, ଏବେ ବଡ଼ଜୋର୍ ନେ ଛାଡ଼ି କିନା ଯାଉଛେ ଇଛେନ୍। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଏକା ଜଷ୍ଟ ପହଞ୍ଚଲି ଘରକେ। ଆଉ ସେନର୍ କାମ ତ ସରଲା ନା, ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ଯିମି ବେଲେ ଯେନ୍ ଜାଗାନେ ବିହନ ଛିନସନ୍ ସେ ଜାଗାକେ ଯିମି, ବେଲେ ବିହନ ଛିନି। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଆମର୍ ବେଲେ ଏଇଟା ମାନେ ରେଡି କରଛୁଁ, ଆଜି ତୀର୍ଥିଆ ପରେ ବେଲେ ଘରେ ବେଲେ ପିତୃ ଦେବକେ ଏଇଟା ମାନେ ବେଲେ। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ସବୁ ସାମାନ ପ୍ୟାକିଂ କରିଦେଲୁ। ଏବେ ଯିମା ବନ୍ଦ ଆଡ଼େ ବେଲେ ପେନ୍ ରୁକେଇ ହୋ, ଚାଲ। ଇଛେନ୍ ଆସୁଛୁ ଆମେ ପେନ୍ ରୁକାବାର ଲାଗି ବନ୍ଦ ଆଡ଼େ। ତ ଗାଇଜ, ମାଚିସ୍ ପାସରି ଯାଇଥିଲୁ, ତ ହେଦେ ଏନା ଘରେ ମାଙ୍ଗଲି ମୁଇଁ। ଆଉ ଇଛେନ୍ ପେନ୍ ରୁକାମୁ ହୋ, ବେରୁନ ବୁଟାନେ। ତ ଚାଲ। ଏଇଟା ପେନ୍ ଆନୁଛନ୍, ହେନା ରୁକାବାର ଲାଗି। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଘରଟା ଆଉ ଯେନ୍ ବନ୍ଦ ଲଗନୁ ଯେ ହେଟା ସବ୍ ସରଲା ବଲନୁ ପେନ୍ ରୁକାବାଟା। ଇଛେନ୍ ଯିବାକେ ପଡ଼ବା ମକେ ବିହନ ଛିନି। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଆସଲି ମୁଇଁ ବିହନ ଛିନବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖ ପଛଆଡ଼େ ଏ ଜାଗାନେ ବିହନ ଛିନବେ, ଏବେ ନାଇଁ ଛିନବାର୍ ତା ବଲନୁ। ଦେଖ। ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ବେଲେ ଯେନ୍ଟା ବିହନ ଛିନି ଯାଇଥିଲି, ସେଟାକେ ଆମର୍ ଇ ପଛଆଡ଼େ ଡୁଲି ନେ ପକେଇଦେଲି ନା। ଆଉ ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ଘରକେ ଯାଉଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଅଛେ ମାଂସ, ଯେନ୍ଟା କି ଏଇଟା କାଟଲେ ମକେ ଧରେଇ ଦେଇଛନ୍ ଭାଇ। କାଁ କରବ, ଘରେ ଲୋକ୍ ବି ନାଇଁ ନା କିନି, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବାଧ୍ୟରେ ମକେ ଯିବାକେ ପଡ଼ଲା। ତ ଗାଇଜ, ଏବେକା ଜଷ୍ଟ ବେଲେ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଅପଲୋଡ଼ କରିଛେ ଆମ ବ୍ଲଗ୍ ଗୁଟେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ। ଆରୁ ବେଲେ ଇ ଜାଗାନେ 5G ଅଛେ କି ନାଇଁ ଅଧିକାଂଶ, ବେଲେ ଆମର୍ ଲାଗିଛେ ଫରଙ୍ଗ ନେ ଟାୱାର ଲାଗିଛେ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଲୋକ ଟିକେ 5G ଟାୱାର ଜାଦା ଅଛେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଲୋକେ ଆସିକିନା ଅପଲୋଡ଼ କରସନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା। ପୁରା ଫିଲହାଲ ତ ଆମର୍ ଇ ଧାନ କାଟି ଦେଇକିନା ପୁରା ସବ୍ ଖତମ୍ ହେଇଗଲା ଭାଇ, ଧାନ ବି ବିକି ଦେଲା ନା। ଆଉ ସେ ଆଗରଟା ପୁରା ବେଲେ ଧାନ କଟା ମେସିନ୍ କରାଯାଇଛେ ଏଇଟା ମାନେ, ଏଇଟା ମାନେ ଦେଖ। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ଗାଧେଇ ଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଏଇଟା ଆମର୍ ବନ୍ଦ। ଆଉ ମୁଇଁ ବେଶୀ ଥର ଦେଖାଲି ନା ହୋ। ଆଉ ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ଯିମି, ଆମ ଦାଦା ଆନି ଯିବାର ଅଛେ। ଓ କାଣା ସିନ୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। इसका नज़ारा कुछ ऐसा है। ତ ଗାଇଜ, ଇଛେନ୍ ଆମର୍ ପେଟ୍ରୋଲ ସରିଗଲା, ତ ପେଲି ପେଲି ଯାଉଛୁଁ ଏଇଟା। ବେଲେ ଆମ ଦାଦା ଆନି ଯାଇଥିଲୁ। ତ ଗାଇଜ, ଆମର ବ୍ଲଗ ଏତ୍କି ଥିଲା, ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ କରବ, ସେୟାର କରବ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବ, ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରବାକେ ନାଇଁ ଭୁଲବ। ତ तब तक के लिए ଟାଟା, ବାଏ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।